พระเจ้าเป๋นคยำทรงสร้างแอเลย พระเจ้าเบยฤทธิ์เบยอำนาจแสะสะเละ พระเจ้าเป๋นคยำสร้างสวรรค์และชิดทุกอย่างในโลกแอนี้นี่ พระเจ้านั้นไอเจอเป๋นคยำเปิล พระเจ้าอุปอน พระเจ้าทำเลาะเนี่ยทำปอน พระเจ้าทำไอเลาะเนี่ยทำไอปอน พระเจ้า ทำเลาะอุเสมอไอเปลี่ยนเตาะตำนา พระเจ้าสร้างคยำแอเหมียนพระเจ้าเนี่ย พระเจ้ารักมนุษย์แอตึงอะเมอะคยองตี้พระเจ้าสร้างเลย พระเจ้าสร้างแอละไอเจยป้องเพี้ยลำมาลำตัน พระเจ้าโพไข่กันแปป้องไอแปจะเปิล พระเจ้าโสปอนแอไอเจยเปิล เจยอุจะนั้นเนี่ย แต่ศัตรูมนุษย์นั้นคือปยองไล่ผีมารนั้นเนี่ย เบยอุในโลกลวยจิ ปยองนั้นตาจะจุคยำแอไข่อะเมขับอะคยองนั้นไอเปิล ความจุลือๆ ปยองเป๋นคยำขี้จุ เนนวะ ปยองห้ามแอไอเจยแอปังกำของพระเจ้า อะเมขับอะคยองตี้ปังกำของปยองนั้น อะไอเจือปังกำของพระเจ้า ตั้งแต่นั้นจักแอตึงหลายก็ไอปังกำของพระเจ้าเตาะ แอทุกลองปอนทำบาปทำลุแล้ว จะนั้นคยำแอทุกลองจึงเปิล พระเจ้าไข่คยำชั่วนั้น พระเจ้าไข่ละเอิด กว้างบิแอมออนมอนนรก แต่พระเจ้ารักแอจูลอง พระเจ้าโสปอนแอมดจูลองเกียวอุเจียงแมะของพระเจ้าคอมสวรรค์ พระเจ้าเมจแอมดจูลองกำลังมือจักลวงนรก ไอเบยสินนาที่ชั่วไอเลาะปอนเกียวสวรรค์ปอน คยำแอต้องเบยคยำมาลองที่จะยกบาปยก ผิดยกโทษและเจนงอแอปอน พระเจ้ามาลองบิและเจนสวรรค์บิตะโลกแอเนเพื่อจะยกบาปยกโทษแอ พระองค์นำเกิดเป็นมนุษย์คยำเมียนแอในร่างกายเน ปอนจื่อว่าเป็นควันพระเจ้า คือพระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นคยำเลาะและคยำบริสุทธิ์ ตึงนั้น พระองค์ไอปอนทำลุหินามาดึบมาเดอ พระองค์รักษาคยำป่วยคยำโสคยำตีโสซา พระองค์ก็โอนซาปอง พระเจ้าทำสิ่งที่อัศจรรย์ เอไอเกยเบยกะเบย เอไอเกยจวบกะจวบ มาดึบมาเดอ คยำที่ปยองตะอุหรือเบยปยองเบยสะ พระองค์เต็ดเลยปอนหมด พระองค์ยกบาปยกโทษโอนตะอะหมด เบงยืยปึดเลยแหลงแหลง พระเจ้าห้ามไอเจเบงยืยกะปอน คยำตี้เปิลลวย พระองค์เจลีดเลยแมะกะปอน แต่คยำชั่วคยำไอเลาะนั้นปอนต่อสู้ขับพระองค์ อะเอิดพระองค์ตึงละคอมลำกางเขน พระองค์มอบหนังออโอนตะทีอะ พระองค์จะทนทุกข์เพื่อคยำแอ พระองค์เปิลแตนแอปอน อะเทิบศพพระองค์ละตะในถ้ำ เจนตะตันและแพะเงะ พระเยซูก็ว่าลีดเลย เพราะว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของแอ พระองค์แปะอังความเปิลหมด นิมะนวะแอปอนปังพระเยซูคริสต์ในเจ ของแอ เป็นควันของพระเจ้า แอจะรอดและเจนจากปยองจากบาปปอน รับเอิดพระเยซูเป็นคยำจ้วยของแปะฮะ และเจือปังกำของพระองค์ตลอดจักด้วย ท่านปอนอุสวรรค์ขับพระองค์ตลอดจัก โอเมควันยายเหย เอิญเบยข่าวเลาะ เขียวปังหะ นรัวเซียวเดอ เนเป็นเรื่องสะเละ อินเลลวยจิ พระเจ้าทรงสร้างแองโลกเน ทรงควันนำบิเลในโลกเน ควันนำนั้นนรัวแอไข แอในเป็นคยำบาป ควันนำนั้นจือพระเยซู พระองค์นรัวอาไข คยำแอจะต้องรับค่าจ้าง เพื่อความลุบาปของแอ ยะจ้างนั้นโสะสะเละ ไอเบยนาตีจะจ่ายเงินปอน มนุษย์แอมดในโลกเนรวมหน่วยจ่ายเงินไอปอน อะไอเบยปอ พระเจ้าทรงแองแอ ความสะตึเปือแอ เพราะว่าแอจ่ายเงินไอปอปอน พระองค์ชวนไอควันจ่ายเงินแทนแอ พระเยซูนั้นเป็นคยำเลาะ นำไอเกยลุเจย ไอเกยเตาะหน่วย ไอเคยอูจุอะ ไอหลอดของ เป็นคยำเลาะสะเละแต้ พระองค์อูกับโอไค เออ เอิญจะจ่ายเงินแตน เอิญจะเสียยะจ้างแตนคยำจูลอง พระเยซูเลยอุกับคยำแอ คยำแอไอเอิดพระองค์ อะเบิลพระองค์ อะตึงละคอมลำ พระเยซูยังไอลุเจยอังอะ พระองค์ย้อเยียมเปืออะ เพราะไคพระองค์รักอะ พระเยซูนวะโอเยียมและเปิล พระโอเหย ยกโทษโอนหมู่เน เอิญรักอะ เอิญจะเสียยะจ้างเปืออะ อะจะเลอุคอมแอปอน พระเยซูก็เปิลลวย แต่ไอปอนอุในชิด เจนตะตันแพะเงะพระองค์ก็มือและเจนตะถ้ำตัน พระองค์ตะเบียงอ้อยคยำตี้ปังกำพระองค์ ลวยก็เกียวเตาะงวลโอคอมสวรรค์ นิมะนวะพระองค์อุตัน วาลพระเยซูจะจักงวลโอนั้น พระเยซูนวะเซียวอะไค จักนวะจูลอง คยำตี้เบยผิวยำ ผิวโซ ผิวผ้า ผิวเลียง นวะจูลองไคเอิญรักอะ นวะอะไคเอิญเสียยะจ้างโอนอะลวยจิ นวะอะไคเอิญเปิลแตนอะหวย นวะอะไคเอิญแองลวงเตาะสวรรค์ลวย นวะอะไคกันอะจะเกียวและเอิญ นวะอะไคเอิญสมพอลสับอะ งวลของพระเจ้า โอของเอิญ นวะอะไคนิมะนวะอะไอเมจเอิญ แต่เอิญเมจอะ เอิญจะจักขับอะ เอิญจะแองเจยอะเป็นคยำเลาะ เอิญจะรักษาอะเจยโลน จะเจยอะแข็งแรง เอิญเจยอะป้นเจนตะปยอง นวะจูลองไค เอิญจะจักงวลของโอ จะแองเจียงโอนตะอะ นวะอะไคกำเนตะและเอิญ เอิญจะเป็นเสี่ยวของแป เซียลจือเอิญ เอิญจะปังมา จือนั้น จือพระเยซู เนเป็นข่าวเลาะ จือโอเอิญนั้นเป็นพระเจ้า ควันโอนั้นเป็นพระเยซูคริสต์ เซียลจืองวลนั้นไคสวรรค์ พระองค์นำเมจแอ พระองค์นั้นปังแอปอน พระองค์เมจจือแอ พระองค์นั้นโสปอนแอจักงวลนั้น เมื่อแอเปิลลวย เบยลวงมาเส้น พระเยซูไคจะแสดงโอนแอเมจลวงนั้น ไอเบยอะซอจะแสดงลวงนั้นปอน เพราะไคไอเบยนาเลเจนงวลนั้น เพียวงวลแอ เบยแต่พระเยซูคริสต์มาองค์เต่า ส่วนอ้อยพระองค์ไค จะแสดงลวงนั้นเงะนวะ โอเมควันยายเหย เอิญเขียวอูเพียวแสงสว่างสะเละ อินเลลวยจิ โอเมเกยอูเรื่องแสะอย่างโอนเอิญปัง แอเกยปฏิบัติประเพณีของแอ เอิญเรียกอังปยอง เอิญเยียมเยียมมาเซียวเอิญเปิล เอิญยี่ไม่จำพระเจ้า นิมะนวะพระเจ้าส่งข่าวเลาะโอนแอ นิมะนวะพระเจ้าเซียลเอิญลบวาล พระเจ้าเจิญเจแออุหน่วยขับพระเจ้า อะนาเป็นพระเจ้า พระเจ้าแองโลกและสวรรค์ พระเจ้าสร้างอาเม และอาคยอง ยมตำนา พระเจ้าสร้างจูบิวจูอัน พระเจ้าดวะแอเจเน ยมตำนา อีนาก็เลาะ เบยเทวดามะองค์ อวดตัวขับพระเจ้า เบยเทวดามะองค์ อังอนตะพระเจ้า เบยเทวดาแซะองค์ตีเต็ดเลองค์เน อะกลายเป็นเปียงไอ้เลาะ หัวแก้ คือเปียงผีมารซาตาน ซาตานนั้นปายน่อยขับพระเจ้าตลอดเวลา แต่พระเจ้าเบยเลงกว่าเปียงไลนั้น เงะเมะพระเจ้าและเพียะแอมเปียงผีมารนั้น และมดจุลวงตีเต็ดเลตีรับโทษ ตีรับโทษนั้นเป็นตีเบยโอดกีดอีอังอา และโซะเพะอีอังไอ้หยุดเตาะ เปียงไลนั้นไอ้เลาะสะเละ เป็นเขียมขี้จุ อะไอ้เลาะ นำบิเลในโลกเน โสดจุเขียมแอ เขียวปังเลาะเลาะเน เปียงไลเอิดซับแอ เจแอลิญอังกำพระเจ้า จือละกำพระเจ้าในใจของแปฮะ ไอ้เจเบยนาเอานั้นเอาเน ห้ามแปไอ้เจปังกำนั้น อังจะนาแอจะปฏิบัติตามกำพระเจ้านั้น กันแอไอ้เม็ดกำนั้น พระเจ้าสร้างเขียมตำนานั้นเจปังกำของออ กันแปไอ้เจือปังกำของนำ แปจะเปิล เปียงไลดวะแป ไข่แปไอ้เปิล มนุษย์แอขาดกฎหมายของพระเจ้านั้น เพราะฉะนั้นแอมดจุลวงจึงเปิล เขียวปังฮะ พระเจ้าเป็นเลาะอุ พระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเบยความสะตึอังแอ พระองค์ส่งควันอำลองบิเลในโลกนี้ ควันอำเนนเกิดเป็นเขียมเมียนวยคำแอน จื้อไข่พระเยซูคริสต์ พระองค์อุในโลกนี้ไอ้ปอนทำความผิดตีนา พระองค์เลยเปิลแตนแอ เพื่อแอจะแป้งความเปิลปอน เพราะเหตุนี้แอต้องปฏิบัติเต็ดกำผีซาตาน แต่แอเต็ดพระเยซูจักพดตีเลาะปอน พระองค์ทนทุกข์เพื่อความลูของแอ พระองค์เปิลแตนแอ พระองค์ปอนเทิบละ ลำจากแผเงะ พระเยซูลบลีดวัล และขวะอุในสวรรค์ พระองค์จะส่งพระวิญญาณกุดอุในนังของแป ถ้าแปรับเอิดพระองค์ และไว้ใจในนังพระเยซู ชีวิตสืบจากพระองค์จะอุในนังของแป เมื่อถึงเวลาแปจะเปิล นังตัวแปก็จะเปิล แต่วิญญาณแปไอ้เปิล จะอุสืบจักขับพระเจ้า พระเยซูโพไข่ เอิญเป็นตังนั้น เป็นความสะเละ และเป็นชีวิต ไอ้เบยนาและเพียวพระเจ้าปอน นอกจากเต็ดเอิญ เสียวเหยวาลนันของจะเนแอไอ้เกยเม็ด ยิมนวะพระเจ้ากำลังแอนลวงเลาะ แปจักลวงเปียเส้นไอ้ปอน กันแปไอ้เอิดพระเยซู วิญญาณของแป จะตกออนมอนนรกกับเปียงซาตาน ตันเบยโอดกีดอุ แปจะเพียวตัน เพราะตันเป็นตีสุดลวงบาป เมื่อแปสะตึอังพระเยซู แปลีบมือลวงของพระเยซู เมื่อแปเปิล พระเจ้าจะพอลแปจักงวนเลาะของพระองค์ แปต้องเลือกเอิดจะจักลวงนา พระเยซูไข่เต็ดจักเอิญ โอ้ นวะ มันเชียงอะ เยี่ยมมาตูนหน่อย ไม่ใช่ มันเชียงเลยจิ ตันตีเป็นเขียมสำคัญนะ ให้เปิลตัน โอ้ วิญญาณอะของจะจักขนาจ้ะ วิญญาณอะจักเพนา ไอ้เม็ดเตาะ ไอ้เบยเขียมเม็ดจำเดาะ เอานวะมา จื้อปอนขอเตีย สอนศาสนาอุตะเมืองจองอัน แม่นไอ้ เอิญเม็ดกำของพระเจ้า หนังสือนั้นอธิบายแซะยัง แม่นไอ้ พูดถึงเรื่องเขียมเปิล รวยวิญญาณจักเพนา แม่นไอ้ เอิญจื้อปอนไอ้ เบยลวงจักเปียลวง แม่นไอ้ มาตีตันเป็นตีไอ้เลาะ ตีลำบาก แม่นไอ้ ตีตันเป็นตีอะเยี่ยม อะเบยโซะ เบยเพะแซะ เป็นตีอุหัวหน้าของเปียง เปียงนั้นจื้อว่าซาตาน ที่นั่นมันเต็ด ไอ้เลาะมันเต็ดมาเดอ ไอ้โซะจักตันเตาะ แต่ขวะเบยนวยมาตี ตีนั้นเลาะสะเละ พระเจ้าก็อุตันไอ้ แม่นไอ้ หนังสือนั้นโพไข่ความไอ้เลาะ ความบาปกุดตันไอ้ปอน ปังหะ ตันเบยเคียมร้องเพลงทออุ เลาะม่วน อะหินดีสะเละแซะ เพราะว่าเงะแมะอะและจักตีม่วนของพระเจ้านั้น โอ้ นะตูนอะ เยี่ยมมาไว้วันละ โอ้ แม่นไอ้ตูน ย้อนตินแซะตุกเจยอะ แต่เมืองของพระเจ้าไอ้เบยการเยี่ยมเตาะ ในเมืองนั้นไอ้เบยเคียมเปิลเตาะ ในวันนั้นเองก็ไม่กำนั้นน่ะ แม่นน่ะ และกำบาปไอ้เบยเตาะตัน เคียมหมู่นั้นน่ะ ไอ้จับหน่วย ลูกเจอังหน่วย แต่ในเมืองสวรรค์นั้นไอ้เบยเคียมลูกอังหน่วย ไอ้เบยลอดไอ้หน่วยเตาะ ไอ้เบยการออกปุจ ไอ้เบยการออลปุจเตาะ ไอ้เบยความลำบากมันเต็ดมาเดอ ไอ้เบยความเรียกด้วย ยืมเอิญเปิลเอิญก็โชะจักเมืองพระเจ้านั้นน่ะ แต่เคียมบาปจักตันไอ้ปอน แต่พระเจ้าแค่แอดจูลองเป็นเคียมบาป โอ้ นั้นสะเละสะเละเอก เอิญจื้อปอนข่าวเลาะนั้นลวย แต่เบยมาลองที่จะเจรอดคนบาปปอน แม่น เอานั้นจื้อพระเยซูคริสต์ โอ้ แม่น เอานั้นเป็นควันของพระเจ้า แม่นควาโอ้ แม่นเนอะ เป็นควันของพระเจ้า พระองค์ไอ้เบยความบาปเต็ดมาเดอ แต่พระองค์เปิลแตนความบาปของแอ โอ้ พระเจ้ารักแอแซะสะเละ พระองค์ปันโอนควันมาลองแต่แอ แต่ยืมมันว่าไอ้อุในความเปิล พระเยซูเปิลเลิศแต่ฤทธิ์วาลม นางืดสะเละสะเละ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์จองสะเละ พระเยซูคริสต์มาลองต่อจอยเจแอรอด พระองค์เบยอำนาจที่จะยกบาปโทษโอนแอปอน เนเป็นความสะเละ แม่นในอนุวะเอิญจื้อพระเยซูเมียนหน่วย เขียวเจแอเจือปังกำของพระเยซูหมด แม่นในพระองค์จำพอลแอเกี่ยวเมืองสวรรค์ยืมแอเปิลลวย เอิญโซะปอนคนใหญ่เอาหมดจูลองเจือพระเยซู